Ayo leh, leh, pak, mau tengkeu, pak. Ya, ngomong mah, nah. Hai. 10:28, 10:28. Tuh, ni mendong. Hai. Om. Menggerak cukup lah. Nah, langsung nyiar ya, ngetik. Loh, kita nyiar nomor. Bre, ye, ngor yoh. Yoh, tuh. Kandung. Jomblos. Ron. No paningo' ti, ti jemo no, khven hu, ti kuat, ti plooy. No dat to. Kan no, hu. Argi, argi, nyak tulak tu. Wai, dua. Enggak. Kuma argi, argi, nyak tulak. Kuma. Kalau argi nyak tulak, argi. Abriak. Abriak, ya. Kuna nong kang lagi. Phailak na lah, hư. Je' me pang kok iya. Lut tang pelat. Di madat ma. Mana dia, iya, iya. Ikung. Ung oko ya, ni na iya. Lebu tuan, bentuang, wan neng, lagu jemen neng de, tun de. Dia lun, lechrai kham Om Chuang ni, na mangko an long hiam ta tut ni. Ni dia ni, dia ni, dia. Kalau kau iput, han gai, han lol, tang ring gai, tang le gai. Ini bantu dia, aku bilang. Ao, yat lum gi, pemoi. Biang yoh mo bang gui mi jom ngor yoh. Cut, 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 di riang neng. Lao gat ni. Di ban gerat, dun di ruam no. Kau yoh nyak tuang tahan. Lut man kum de, bang lao. Rat ha met lao le, pong mat pong nam nom timbuat lao bang pap mai. Bang ngam ya, mi lem me pong me pan. Di nggak perlu duit ni. 15,000 kip, pong nam nom kin buat ni. Bahem. Ami ding ni si pong mo 100 lan. Pong nam nom lah. Kup pong mo pi. Ao hat ot yo gudong, long long ge, gu vek ko vek yung sini. Betok de ni ot gu vek. Betok leput ni. Yang kue lun, kue voi sen pet, kue lun, kue lun. Kamu siap mah. Baru tak lecak lagi.